Yang mana lah? Hai. Saya Eka. Hafiz. Biru. Oke, Kak, kasih kesan dong tentang program Bemasakan, yuk. Bemasakannya asik banar lah. Asik banar. Asik banar. Karena Menginspirasi banar. Menginspirasi karena nih, selain bekerja sama dengan Arjostik, juga kita didukung sama Sambal Acan Raja Banjar. Yups. Terus juga dengan kemasan pakai bahasa Banjar lah. Pakai bahasa Banjar. Jadi, memudahkan masyarakat Banjar juga ya. Betul, terutama buat mungkin yang notabene ini bukan orang Banjar, jadi paling kada belajar sedikit-sedikit tentang bahasa Banjar. Oh iya, ini memperkenalkan juga bahasa Banjar. Betul, keseharian masyarakat. Kita memang kayaknya asik gitu nah bemasakan, tapi sambil pakai bahasa Banjar di acara Bemasakan. Benar, tapi ramai ya, dan ini Rame. juga kayaknya satu-satunya. Satu-satunya di Banjarmasin lah. Nah, jadi Kesan-kesannya, Kak? Kesannya, tapi sudah dua kali kan? Apa, Kak? Kesannya, oh ya, aku juga mau, apa ya, mengucapkan terima kasih banyak nih lah, diundang terus lawan kakawanan nih di program Bemasakan di Arjostik. Terima kasih dengan menu-menunya yang bujuran, nah, nyaman banar. Makanya tadi, kakawanan yang ada di Banjar atau di manapun yang menyaksikan video ini, ayolah bejalanan ke Arjostik yang beralamat di Jalan S. Parman nomor 7, di halaman SD, SMP, SMA Kristen Banjarmasin. Oke, pokoknya kada harapan nyesel dah pokoknya, jar urang Banjar tuh lah. Kada rugi. Kada rugi, harganya terjangkau. Nyaman. Makanannya nyaman. Banjar banar pula. Banjar banar. Oke, terima kasih. Thank you. Dadah.